Chak jou a mwa òktòb 2024, an ka ba zòt on mo oubyen on lèspresyon. Mo a jòdi-la sé vava. Vava sé on mo rèd pou èspliké, rèd toubòlman pou èspliké, mé an ka kontinyé kanmenm. On vava sé on kòd, lè ou ka ralé-y adan dé chimen diféran, i ka lonji kò a-y, i ka divini pli long, i tini plis longè. Mé si ou ka sispann ralé-y, enben ou ka lagé-y, i ké woupran longè a-y. Bon, i ké woupran longè-la i té tini avan ou koumansé ralé adan dé chimen diféran. Pakont, pengad lè zòt ka fè-y, ka rédi-y, i pé fann. I ni on mo dito, é mo dito-la sé lastik. An ka ba zòt dé ou twa kontèl, konsa zòt kay konprann. An ba-y vava an mwen dé ou twa sigonn, i rivé fann li. I ka mété vava an chivé a-y. I fè on bidim banza,